Ndu Kôranh Brah hên dŭt têh dŭt prêh ta kalơ ơi. Nau mro tre uănh hên tâm ăp mông nar, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Văt lah ăp ntil nau găn tât tâm neh ntu, tâm nau ji tư̆, tâm nau pah knap, tâm nau dĭk trơi, lah hên gĭt May jêng Brah Ndu ndrŏng pŭng. Nau mro mrăng rŏng ma hên kon brih, nau gŭ trơn hên kon brih. Đơ phung gĭt trơn May, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Kon tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah nơm mât ma chiă uănh jêng jang, nơm tâm chuai tâm klaih, ngih Brah Ndu May ta ƀon Jru hên găn tâm 30 năm, geh nau ueh ma đăp mpăn hô ngăn, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Ntơm bơh năng 1 khay 1, tât năng 31 khay 12, năm 2021 a. Ăt hên gĭt ti Brah May chiă uănh, ti Brah May mât ma tâm lĕ năk bŭl mpôl băl chroh, ta ngih Brah Ndu ta ƀon Jru a, ơ Kôranh Brah. Lah ueh ma hô ngăn, nau rŏng, nau yô̆ Mbơ̆ prêh têh, khlay ir a hô ngăn, hên mŭt ti blau kâo, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Ma nga, ơ Brah Ndu Kôranh Brah, kâo jêh lĕ mông, mrêt mông, hên mra găn, ơ Kôranh Brah, năm mra kâo găn lôch jêh. Lah nar ôi taơ, ăt hên gĭt Yêsu Krist nau nar ôi taơ, mâu blau lôch ôh. May jêng Brah Ndu n'ho ro, May gĭt jêng lĕ, bơh nar mra, jêng mông aƀaơ, jêng nar ôi taơ, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Kon dăn ma Brah Ndu mưch kon breh ueh, mât ma chiă uănh jêng jang, lĕ rngôch mpôl băl chroh May, ta ngih Brah May ta ƀon Jru a, ơ Kôranh Brah. Đơ phung gŭ tâm May, ơ Kôranh Brah. Brei đŏng kon nơm jêng nơm gŭ, oh mon May, nơm gŭ Hađăch Y-Đavit, păng jêh, tâm Nau Mprơ Ơm, nau 37, trong 25. Ntơm phung mom tât ranh, mâu prot saơ ôh phung sŏng hăn sa tiang. Mâu lah geh nau đit prêng ta năp phung neh ntu, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh lah phung klach yơk, phung chroh ma May, May mât ma, May chiă uănh, May jêng jang, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Brei nau, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, tâm neh nau tât, tâm neh ntu a, lơi ăn oh nô May kônh va hên geh nau gĭt găt, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Lĕ nĕ jêng nau mbĭn prăp ma phung chroh, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, May hŏ klaih jêh phung ƀon lan Israel. May kuăl ntơm bơh Y-Abraham, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, tât ma khân păng dôl mông gŭ tâm bri Êjip. Nau dĭk năk tâm 430 năm, nau tât tâm nây geh 10 ntil nau tât, nau jâk jêr lah ti Brah May chiă uănh mât ma dôl mông phung Israel gŭ ta Gôsen, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh lah khân păng jêng tông ma May, ơ Kôranh Brah ơi, khân păng mhĭng mham kon biăp. Aƀaơ mham Yêsu Krist Kôranh Brah, ndrung rô mât ma chiă uănh lĕ rngôch tâm nau rêh nglay săk, nau rêh huêng. Ma lĕ rngôch phung oh nô May kônh va kon tâm klang ngih Brah May ta ƀon Jru, May nơm ndrung rô khân păng, ơ Kôranh Brah. Dăn ma hŏ mham Brah May, ơ Yêsu Krist Kôranh Brah. Dăn ntŭk trong khân păng hăn kan khân păng tâm nar ôi taơ, mâm mra jêng lah hên gĭt May jêng lor hăn ma hên, ơ Kôranh. May nơm hăn panăp hên, ơ Kôranh, May nơm têng drêng hên, jêng May nơm mpôl hên, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Lah ueh ma hô ngăn geh măng a, kon dăn ma Brah Ndu Kôranh Brah, May mât ton, tĭng lĕ rngôch oh nô May kônh va, phung chroh. May ntơm phung kon se tât phung bu ranh, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Mik lo lơn kon dăn May chiă uănh mât ma. Mât ton May mbĭng lĕ nau Brah Ndu tui May, ma lĕ rngôch phung oh nô gưng kan Brah. Năk bŭl năk sa khân păng, ur kon khân păng, kon sau khân păng, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Kon dăn ma Brah Ndu Kôranh Brah lŏ ăn nau đăp mpăn, nau ueh maak, nau chăt jêng, ma lĕ rngôch phung yô̆ kan, phung kon se, phung druh ndăm, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Jêh lĕ rngôch phung chroh, kon lĕ ơ Kôranh Brah. Tia măng a May kăp kơl lŏng phung oh mon gâp, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Đơ phung pah kan tâm dâng keh kăm, ơ Brah Ndu Kôranh Brah, tia oh phung nau mi, oh phung nau yơk. Ơ Kôranh Brah ơi, May chiă uănh mât ma, May mbĭt tâm ti khân păng geh nau Brah May, ơ Brah Ndu Kôranh Brah, geh dâk jêng ngih Brah May ta ƀon Jru a, ơ Kôranh Brah. May kăp kơl lŏng mon gâp, kơl lĕ nau păng gâp păng ngơi, lĕ nau păng mprơ, ơ Kôranh Brah ơi, May kơl păng geh nau mprơ, geh ma ntoh, geh ma tât nau mprơ nây. Geh tôh tăng ma phung chiau meng, ơ Kôranh Brah. May kơl lŏng mon gâp Yôsep, mon Sem, mon Che, oh Andre, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, lĕ tâm ti khân păng ăn geh nau mleh, nau meh mên, nau jêr hêt, pah tâm lĕ ntil tâm nau khân păng goh ăn geh nau yang, ăn geh nau play ueh, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. May gŭ jêh ma khân păng, tâm lĕ trong hăn kan pah. May mât ma chiă uănh khân păng, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm nây lah ueh ma hô ngăn măng a. Ê lor hên du khah, dôl mông hên bĭt dơm găn măng ma ăn hên măng a. May chiă uănh mât ma hên, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. May kơl lŏng hên dôl mông păi trong tơm. Tâm lĕ nau May nti, tâm nau May ngơi, jêng nau rêh, nau khlay ma ăp nau hên, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Lah ueh ma Mbơ̆ hô ngăn, măng a kon bĭt jao nhar lĕ rngôch phung chroh, ntơm kon se tât bu ranh, tâm ban ti nau Brah Ndu tui ma nơm chiă uănh. Kon tâm ban lah ueh Mbơ̆ Pôn Mbơ̆ Sâm, tâm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. A he, brơ brơ he dăn he lah dâng he ăn ăt he bu bu.